Pera sai. Aro papa to ini rati te, rati din nakhomai, moikhan bi ini nakhomai kena. Tai to iman restless ase. Guys, etu patient laga ghor tu etu ase. Moi bhitor te jai kena dikhai dibo. Patient tu etu ase. Hello guys, welcome to my channel. Sob manu bhal ase koi kena hope kuri ase. Aji laga video tu hoile, etu charity laga video banabole moi yate etu ghor te moi ahi kena ase. Etu ama ekjon para, tai laga etu mota baba etu, etu saal para 7 saal etu ghor te ulabole napari kena enika dukh pai ase. Koa para charity video ekta banai dibi koa para moi yate ahi kena ase. Etu para apni khan para bishi manu para support kura dikhi pai ase, bishi khushi pai ase. To moi etu YouTube journey ahi kena aji tak moi charity video tu ekbar bi bana nai, test kura nai, aji notun ase. Etu para kiman jon moi la subscriber ase, apni khan ke etu ekta duita kobole mon thakya to, etu baba to hoile 7 saal ama khan kot jaga te jai ase, tai bi manu bera to, tai bi manu nishina bera bole mon ase. Aro manu kot te bera ase, manu nishina bera bole mon ase, hoile bi bisna te khoma to 7 saal complete hoise. Etu para, etu video kiman manu para sai ase, apni khan ke moi ekta humble request kobole mon thakya to, prayer te yad kuri dibi. Kiman jon etu poisa thaki ase, muram para 1 taka hoile bi, 2 taka hoile bi, apni khan para prayer kuri kena etu baba ke etu muram kuribi. Tai laga makhi aro bacha khan para bi kobo, poisa thaka sob philaise. Ita to hoile, i kun upai nathaki kena ase, etu para muram kuri kena, moi la subscriber ita to hoile 15K par hoise, etu para apni khan ekjon para 1 taka, 1 taka dile bi 15,000 pungchibo. Etu para muram para moi etu scanner khan aro phone number khan hali dibo. Apni khan para kiman poisa dibo, etu poisa moi 1 taka bi etu misuse nakuri kena tai khan hat pungchai dibo. Aro 4 din, 5 din machu te kiman apni khan para poisa dise, etu laga video ekta apni khan ke anibo, etu para rukhi thakibi. Hila khatoina hiba video thengna yaro. Hiba ture hi chakang na kang thangi dashi kula na mapachi na chungcha na. Tsunya cho ma tsuchi, wanya cho ma wachi, kadang tsana, tutra na lile, api majabre, ama atsingse majabre, atsa to sa ba za, mui kulong sa ba ko, akyang ba mangu, ade mui kulong ba nong ba za la upai male, tangi sa ner na tsi khatu. Ner na tsi anye cha ba za na, api ha za ba na, mui li yong nong ba lile, aze ko no ner na tang khidang nong la, sar ku tsi ma liro ner na tang khidang nong la, lam chi so nyere, isa na, atsa ngu chi ba za, Krista ra kang atsa ngu chi ba lile, aze ko ni ba tu re ni da ner na, tang khidang nong la, lam chi so nyere. Moi bimar. Ena pera. Mara pera sai. Pera pure pishimuna. Ya. Moi laga bimar tu restless. Restless. Bimar tu. Moi bimar hua to, hito para 7 sal ase. Tu papa para koa nishina ini tai bimar hua to 7 years hoise, aro moikhan poisa alap salap thaka bi itya to sab hospital te loi jai kena sab philai na khatam ho jaise. Itya to kon ke bi mangi bole bi nai, kon para bi ini mutab kuri bi ko bole bi ini sorom lage. Itu para itya to iku kon ke bi mangi bole bi chance nai. Itu para apni khan kiman jon sai ase, ini 1 taka, 2 taka hoile bi mutab kuri bole, ini parile, ini napara khan to ini pray te ini yad kuri dibi, aro para khan to ini 1 taka, 2 taka hoile bi mutab kuri bi koi kena ini apni khan ke janai di ase. Aro papa to ini rati te, rati din nakhomai, moikhan bi ini nakhomai kena. Tai to iman restless ase. Ina hua para ini moikhan bi nakhomai kena. Rati te bi nakhomai. Din te bi itu nishina ase. Ini pala pali sai ase. Hoile bi iman sal ina hua para 7 years hoise. Itu para ini napare itya to. Ini dawai apni khan kiman jon para ini mutab kuribo, ini dawai ekta hoile bi kini kena tai ke ini khilabo koi kena ini apni khan ke mutab mangi ase itu. Itu video kiman jon para sai ase. Video itu share kuri dibi. Aro moi aji yate ai kena ase, kali apni laga ghor te aibo. Itu para kiman jon para video sai ase, morom para pray te yad kuri dibi. Aro apni khan ke koa nishina, kiman jon para pare ase, 1 taka, 2 taka hoile bi. Itu Isu laga name para mutab kuri bi te koa itu apni khan ke janai di ase. Itu video to 4 din aro 5 din maji te, aro apni khan para kiman poisa dise, itu wapas ai kena apni khan ke itu dikhai dibo. Itu para next video nimite rukhi thakibi, aro pray te itu papa nimite yad kuri dibi te koa itu apni khan ke janai di ase. Next video te log kuribo. Thank you so much, everyone.